Юсьваын чулӧтчис «Дети Пармы» нима фестиваль. 50 гӧгӧр участник вовлісӧ посадісь школаӧ, мед мыччавны асьнысӧ да тӧдсасьны виль ёрттэзкӧт. Фестиваль вылӧ ветліс и менам коллега Надежда Кривощёкова. «Дети Пармы» нима фестиваль Юсьвинскӧй районын чулӧтчӧ кыкӧт год. Локтӧны сы вылӧ районлӧн быд пельӧсісь челядь да том пӧлӧс. Медшӧр мог эта фестивальвӧн то, что йитны культура коми-пермяккезвись, роччезвись, чтоб челядьыс эз полӧ ӧтамӧдісь, чтоб кылісӧ коми кыв роч челядь. Мероприятиелӧн программа, кыдз и пыр, паськыт. Мастер-классэз вылын челядёклӧ туйӧ тӧдны уна вильсӧ: сказкаэз да былинаэз, кӧдна векись векӧ висьтасьӧны пӧриссез томмезлӧ, сьыланкыввез да йӧктаннэз, прибауткаэз да серӧмсоррез. Велӧтісӧ челядёкӧс и бисероплетеннё дорӧ, висьтасисӧ пермскӧй зверинӧй стиль йылісь, керисӧ бонісь да мӧдік торрезісь обереггез, тӧдсӧтісӧ миян территория вылын быдмассэзкӧт да туруннэзкӧт, виль знаннё сьӧрті керисӧ композицияэз да рисуноккез. Мой мастер-класс называется «Серпас дзоридзок», что переводится «изображение цветка». Сегодня мы изображаем клевер, так как клевер у нас растёт повсюду. Сначала мы рассказали, что за цветок, как его используют, а потом мы изображали кисточкой. Называется такой приём «кисточка веером». Таня локтӧм Крохалёваись. Нылочка вӧлӧм нельки быд мастер-класс вылын, тӧдӧм уна вильсӧ. Лыддьӧ, мый эттшӧм пантасьӧммесӧ колӧ чулӧтны пыр да унажык. Ну, я приехала в первую очередь посмотреть на других, себя показать, перенять какой-то опыт, поскольку я не очень хорошо говорю на коми-пермяцком, я хочу посмотреть на других и научиться сама разговаривать по-коми, перенять этот опыт. Быдӧс мастер-классэз бӧрсянь челядь примитісӧ участие концертын, кытӧн мыччалісӧ ассиныс кужӧммез, лыддьӧтісӧ кывбуррез, сьылісӧ да йӧктісӧ. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».